कारे बेला भी सरकारी स्कूल में आता ने भणता ही कोनी ने। पहली थी जो नौवीं तक तो पास व्या ने, फिर 10वीं में आया ने कोरोना आई गयो ने, 11वीं में पास वी ग्या ने, 12वीं में ही 11वीं है ने। कारे बोर्ड परीक्षा में कई लिखांगा रे कारे? अरे, मो तो मोई डरप लागी री, कई करांगा रे आपी? 10वीं तो कोरोना में पास हुई गया ने, 12वीं में कई वेगा आपड़ो बोर्ड परीक्षा में? कई कोनी रे, नौवीं ने 11वीं पास हुआ ही आपी, इतरो 12वीं भी वी जांगा, टेंशन नी लेना। टेंशन नी लेना के टेंशन नी लेना। हाँ, काले इंग्लिश को पेपर है ना, कई तरह कई करांगा यार? पहलो पेपर तो दीदियो आपड़ा ने हिंदी को, वण में तो चलो थोड़ा बहुत आवे जो पास हुई जावांगा। मैं इंग्लिश में कई करांगा रे आपी? ले जो वेगा जो देखे जागा ना, अभी तो गेम खेला ले, फ्री फायर खेला अभी तो ले। नी यार, मो तो डरप लागी री यार, मो तो जई रो भाई घरे, याद करूँ हम तो। हाँ यार, डरप लागी री मो तो, गेम हेम तो रहने दे, पास ही जाऊंगा तो बस गेम ही गेम खेलांगा। अरे यार, तू कई टेंशन ले रहो यार मारा बड़ा। नी रे, मो तो जाऊंगा यार घरे, थोड़ा बहुत याद तो करूँगा। मो कई करूँ यार, अकेलो बैठो बैठो यार, याद तो वे कोनी, मैंने जिंदगी में कभी याद तो करिया ही कोनी कि याद वेगा मो, याद तो वे कोनी बे। ये तड़का में बैठो बैठो टाइम पास करूँ। और कई चिंटिया है, कई वही रो? कई कोनी हो, बोर्ड परीक्षा चल रही है अबार, 10वीं 12वीं वाला की, कई याद ही नी वही रहा है। कदी भणे कोनी, 10वीं तो कोरोना में पास हुई है ने, 12वीं में कई वे देगा? हिंदी को पेपर तो वो, वण में तो पास हुई जाऊंगा। अबे इंग्लिश को है अबे अगलो, याद ही नी वे, वण में कदी याद करेगा माने। मैं बैठो यहाँ टाइम पास कर लियो और कई। हाँ, बोर्ड का परीक्षा चाल रही तो मो मालूम है अबार। वो था मेरे बैठो तो वो नी कई, वो तुलसीराम दा को नानो, वो अबार यहाँ घर अंदाड़ी गयो। मन पूछो वो नाना क्या तो, जो किरो के मो चिंटिया के मेरे बैठो तो वहाँ वाता गयो तो ने। अब घर जाई रो मो, याद करूँ मो। जो कही रो तो के काल इंग्लिश को पेपर है, जो याद करूँ आज घर जाई रो मो। ऊ घरे याद करवा गयो तो तू भी याद करे नी, काल इंग्लिश को पेपर है, थोड़ा बहुत तो कर। अरे वे कोनी हो। अच्छा याद, याद याद याद, कई करे हो याद है। कानी वे याद, थारे अंडे वो तुलसीराम दा रो नानो है, वो हमारे घरे गयो याद करेगा। वो भी था अंडे ही है, वो भी था दोस्ती है, वो याद कर सके, तू नी कर सके है? या बात तो बोले दे, याद कर यार तू यार, फिर फेल हो जागा नी चिंटिया। अरे वो तो मोई ना क्या भी रो यार, पर कई करूँ मु यार, हैं? कई मत कर, नी याद कर तो याद है कई। अरे मु सब कर लूँ, पर याद इज तो नी वीरा, बस तो मेरे रगड़ो है। या बोर्ड परीक्षा बनानी नी थी यार, पहली बात, कहाँ करने बनानी थी यार। अरे वाह रे वाह, चिंटिया। तू याद कर, मु किरू यार, तू भले कापी लेने घरे बैठो रहीजे, भले आगे किताब लेने, नहीं तो माने भी जाई जागा तो तू देख चाहिए सरी वहाँ, वहाँ जा। पछी काले मु पेपर होता जी, के कशो आए तो यूँ। हाँ यार, जाऊँ देखा, मु देखा, घरे देखूँ, याद वे कई वे। राम राम दर्शका। हाँ, 10वीं 12वीं वारा के बोर्ड परीक्षा चल रही है, परीक्षा। तो मु तो कई कहूँ, मु तो कल नी कहूँगा कि याद करो, थोड़ा बहुत ही करो। कई है ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव याद करोगा ने, जने याद नी वे, वे ऑब्जेक्टिव ने थोड़ा बहुत क्वेश्चन आंसर भणो, याद हो जागा ने पास हो जाओगा। ने जो याद करे वो तो कई बात कोनी, पर याद करो यार, परीक्षा में पास हो जाओगा यार थी। ने परीक्षा में जई ने टेंशन नी लेनी, वहाँ घबराणो कोनी। ने मन में जय सिया राम नारो लगाणो, ने सब हनुमान जी अगरो संकट पार लगाया कई, डरपणो कोनी। ने पास वी जाओगा थी, ने पास होगा, अणी खुशी में चैनल सब्सक्राइब कर दो भाई। मु कई रो पास होती, चैनल सब्सक्राइब कर दो थी अबार। हनुमान जी बालाजी की कृपा थी कई। तो दर्शका, मलांगा अगली वीडियो में। ये वीडियो हाऊ लागी वे नी तो शेयर कर दो यार, थांका दोस्ता कोई भी वे नी 10वीं 12वीं बोर्ड परीक्षा में, तो उन्हें घंटे शेयर कर दो यार। ने चैनल ने सब्सक्राइब करो, ने वीडियो ने लाइक करो, ने शेयर करो। जय सिया राम, जय बालाजी महाराज।